ایہہ کمرے سن اس نے جی چار سوں پنج، جنہاں نی حالت بالکل اس ویلے خراب ہے۔ دیواراں کھلتیاں ہوئیاں، چھت انہاں نے پر پیا ہوا، پر دروازے اس نے کسے کڈی کھڑے۔ اس نے دروازے بھی مالکاں نہ کڈے ہوسن۔ اگر انہاں کڈنے ہونے سن، کھڑکیاں بھی کڈن وار، چھت بھی کڈن وار، اور اٹاں بھی اس نیاں چائی تے کھڑن وار۔ اور اس نے صرف دروازے ہی گئے، اور کوئی چیز نہیں گئی ہے۔ باقی چیزاں صحیح سلامت ہی ہیں۔ جس نی نظر ایسی نا، وہ صرف دروازیاں پر اسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، ساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج سانی خدمت چ پھر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی منگلا ڈیم نے کنارے۔ منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا اور آبادی نی طرف جائی رہیا۔ تاں اس ویلے منگلا ڈیم نا لیول جیہڑا ہے جی او 1226 ہے، اور تقریباً 24 فٹ چین آیا۔ تاں اے لیول جیہڑا ہوسی نا جی منگلا ڈیم نا او مکمل ہوئی جاسی ہے، اس نے وچ پھر گنجائش جیہڑی ہے جی او وی ختم ہوئی جاسی ہے۔ اج بڑی مٹھی مٹھی تے سوہنی سوہنی ہوا چلی رہی ہے، جس نی وجہ سوں پانیاں وچ لہراں پیدا ہوئی رہیاں، اور لہراں اپنے نال ساں چیک کرو جی کافی خزانہ وغیرہ وی آنی رہیاں۔ تاں باقی اج میں موجود ہاں جی موہڑہ نگیال ڈڈیال آزاد کشمیر۔ مین کے ڈڈیال نا ایک سرا ہے جی، تے دوسرا سرا کہڑا ہے، دھانگلی۔ تے اج میں آخیا جی اپنی سائیڈ نا اساں ڈیم تے کافی چیک کرائی کندا ہے۔ تے اج جلنے آں جی موہڑہ نگیال، اتھاں نی صورت حال چیک کرانے آں، کیونکہ او ایریا وی منگلا ڈیم سوں کافی متاثر ہے۔ او پاس ساں کی جا ایریا نظر آئی رہیا، بوٹا نظر آئی رہیا نا جی، او وی گاؤں ہونا سی موہڑہ نگیال نا، او وی فل ڈیمیج ہے منگلا ڈیم سوں۔ ادھروں اے پاس ساں چیک کرو، ساں کی سفیدے نا بوٹا نظر اچھنا ہوسی، اتھا وی گراں ہونا سی۔ اے وی منگلا ڈیم سوں فل متاثر ہے۔ تے روز نا تقریباً پانی جا چڑھی رہیا جی اپر، او 2 سوں 3 فٹ اپر چڑھی رہیا، کیونکہ بارشاں روز ہوئی جانیاں، تے بارشاں نی وجہ سوں پانی جیہڑا ہے جی تیزی نال اپر چڑھی رہیا۔ تے ویسے اس نی جی سپیڈ ہے نا، تے او تے آلموسٹ ہی سلو ہے، مین کے نہ چڑھنے نے برابر ہے۔ تے اس منگلا ڈیم سوں نکلی تے اپنی سائیڈ جاؤ ہے، تے تساں کی اتھا صرف قبرستان اور درباراں نظر اچھنیاں ہوسن۔ اے وی منگلا ڈیم نے پانیاں وچ اچھنیاں ہیاں۔ اجے تاں منگلا ڈیم نا پانی دور ہے، تقریباً اور 10 تو 15 فٹ اپر چڑھسی، تے پھر اے دربار پانیاں نے وچ اچھسی ہے۔ تے باقی اتھا تساں تکنے ہوسو عوام وی آئی رہی ہے گھومنے پھرنے واسطے، کچھ موٹر سائیکلاں پر آئی رہی ہے عوام، تے کچھ گڈیاں پر، تے کچھ پیدل۔ باقی او پاس تساں تکنے ہوسو مچھیاں چ وی لوک پھری ٹری رہے، شکار وغیرہ کری رہے مچھی نا، مگر مچھاں نا نہیں ہے۔ پچھلے سال آئے سن مگر مچھ وی، جنہوں جا مگر مچھاں بجھا کوئی کہ منگلا ڈیم وچ مگر مچھ وی آئے۔ منگلا ڈیم سوں نکلی تے اپنی سائیڈ اچھو، تے ادھر ساں کی نظر اچھنا جی قبرستان۔ اس قبرستان وچ 8 سوں 10 قبراں ہیاں۔ قبراں نی حالت ہے نا جی او ٹھیک ہی ہے، کیاں کہ فرش انہاں پکا کیتا، چار دیواری اتھا انہاں بنائی ہے، دیکھ بھال انہاں نی کرنے، اس وجہ سوں انہاں نی حالت جیہڑی ہے جی او ٹھیک ہے۔ باقی اس قبرستان وچ کافی پرانیاں قبراں وی آئیاں، جیہڑیاں فل ڈیمیج ہیاں اور زمین نے بالکل برابر ہوئیاں۔ اتھے جی قبراں ہونیاں سن، او بٹیاں آلیاں ہونیاں سن، خسرے پتھر آلیاں۔ انہاں نے تے نشانات ہی اساں کی لبنے پئے۔ باقی قبرستان جیہڑا سی جی او کافی بڑا سی ہے۔ او پار ساں کی دربار وی نظر اچھنی ہوسی ہے۔ دربار جیہڑی ہے جی او فل ڈیمیج ہے۔ تے کچھ قبرستان نا حصہ ادھر ہے۔ اتھے قبراں نی جیہڑی صورت حال ہے جی او ٹھیک ہے، کیاں کہ اے قبراں جیہڑیاں سن جی او پکیاں سن۔ کچھ تاں قبراں ڈیمیج ہیاں، جیسے کہ ادھر ہوئی گیا، او پار ہوئی گیا۔ باقی سائیڈاں وچ جیہڑی قبراں ہیں جی او تے ٹھیک ہی ہیں۔ اتھے جیہڑی قبراں ہیں جی او 1950، 1940 نی دہائی نیاں ہیاں۔ او پار پڑی لگی ہے الف دین۔ وفات جیہڑی ہوئی نا جی او 1966 وچ ہوئی ہے۔ تاں تساں اتھوں اندازہ کری سکنے ہو کہ اتھے جیہڑیاں قبراں ہیں جی او تقریباً 60 سوں 70 سال پرانیاں ہیاں۔ تے ادھر تساں کی ایک قبر نظر اچھنی ہوسی ہے جس پر ناں لکھیا جی نظام دین ولد جمال دین۔ وفات جیہڑی ہوئی نا جی او 29 پوہ 1944 وچ ہوئی ہے۔ اتھا جیہڑا مہینہ لکھیا نا جی او دوسرا لکھیا ہویا۔ اس ویلے مہینے وی اوہے چلنے ہونے سن، 1944 نی ہے۔ اندازہ کری کنو پھر اے قبرستان کتنا پرانا ہے۔ باقی اس قبرستان ساں ادھر حالت چیک کری کنو کہ اس قبرستان وچ قبراں نی صورت حال کیا ہے۔ اس قبرستان نی قبراں جیہڑیاں جی او خسرے پتھر نیاں ہیاں اور بالکل زمین نے لیول ہوئیاں واں۔ کوئی پتہ نہیں چلی رہیا کہ اتھے قبراں ہے سن یا کوئی نہ سن۔ اور اے قبرستان جیہڑا ہے سی جی او کافی بڑا سی ہے، نکا نہیں سی ہے۔ اس طرح اتھا ساں کی نظر جیہڑا اچھنا نا، او تقریباً 3 سوں 4 بیہیاں پر مشتمل سی ہے۔ تے ادھر تساں چیک کرو جی منگلا ڈیم نے پانیاں وچ دربار، اور اس نی تساں صورت حال چیک کرو ہے۔ دربار جیہڑی ہے جی او تاں بہت ہی بڑی ہے۔ اے جا منگلا ڈیم نے پانیاں وچ اچھنی ہے، پہلے تاں اس تو وی بڑی ہوئی ہوسی۔ اے تاں صرف اس نا اپری سائیڈ آلا حصہ ہے، بنی سائیڈ آلا اگر تساں حصہ چیک کرو ہے، او اس تو وی زیادہ ہے۔ تاں اس نا حصہ کچھ اس پرلی طرف وی آیا جیہڑا ٹھٹھا ہویا۔ تے باقی اندر جلنے آں اس نے، ساں کی چیک کرانے آں جی اے دربار ہے کس نی ہے۔ اس دربار نی جیہڑی قبر ہے نا جی او ہے کچی، او پچھے کوئی پڑی لگی ہوئی ہے، ناں شاہ مالک نے لکھیا ہوا۔ پر ساں قبر نی صورت حال چیک کری کنو کہ شروع سوں قبر جیہڑی رہی نا، او کچی رہی ہے۔ جیڑا اسی تکی تا پتہ چلنا ہے، کیونکہ اگر پکی ہوئی وی ہونی سی نا، تاں صورت حال اس نی پتہ لگی جائے۔ باقی اس نیاں سائیڈ دیواراں ساں چیک کرو، منگلا ڈیم نے پانیاں نی وجہ سوں اے ٹہی پیاں۔ تاں اگر اساں کی چو پیسہ تھئی تاں اے دربار چیک کراں، اور اس نی اساں کی صورت حال چیک کراں جی۔ دربار جیڑی ہے جی، او آلموسٹ ہی ٹھیک ہے۔ اے تک بوٹا سی، اے بوٹا ہن پتہ نہیں کس نا، لگنا تاں ٹالی نا۔ اے اتھوں چھتا وچوں کڈیا گیا تاں اور اپر کھڑیا گیا سی۔ جس دربار بنائی نا، اس بوٹے کی انہاں ڈیمیج نہیں کیتا۔ اے حصہ جیڑا ہے جی، اس نا نچلا حصہ ہے، اس نے اندر ہن لنگر وغیرہ تقسیم کیتے جانے سن یا کہہ سی ہے، حالات تاں ایہہ دسنے کہ اتھا بنتے سن کمرے، تے کمریاں نا سائز وی چیک کری لو کہ کتنا بڑا سی، اور باقی دربار نا سائز چیک کری کہ سائز کتنا بڑا سی ہے۔ اے دیکھو، اساں کی نظر اچھنی ہے کوئی پڑی لگی ہوئی ہے جی۔ مرشد کامل ولی، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، یہ نوری ستارہ اللہ تعالیٰ کے کرم کے ساتھ 12ویں ماہ کی 30 تاریخ بروز جمعرات کو۔ اس پر کافی لمبی عبارت لکھی ہے، جس بندے پڑھنی ہے جی، ویڈیو ماڑی ہوئی ہے، او پڑھی سکنا ہے۔ اس دربار نال پار او تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی قبرستان۔ اس قبرستان جیڑی صورت حال ہے نا جی، او ٹھیک ہے۔ انہاں قبراں کی اتھا رنگ وغیرہ بھی کیتا گیا، مین کہ انہاں قبراں کی اتھا دیکھ بھال کیتی جانی ہے۔ اور انہاں پر جیڑا رنگ ہویا نا جی، او بھی تازہ تازہ ہویا، پرانا نہیں ہویا۔ اے قبرستان جیڑا ہے جی، باقیاں قبراں نی نسبت اساں کی نواں لگنا ہے، پرانا نہیں لگنا ہے۔ اے قبراں جیڑیاں ہوسن جی، او زیادہ سے زیادہ 20 تو 30 سال پرانیاں ہوسن۔ زیادہ پرانیاں نہیں ہون گیاں۔ اے تاں اساں کی کوئی قبر نظر اچھنی ہے جی، 1936 نی۔ مین کہ اے قبرستان جیڑا ہے جی، باقیاں قبراں نی طرح پرانا ہی ہے، نواں نہیں ہے۔ بعد ہی انہاں قبراں کی مارے خیال پکیاں کیتا گیا۔ اور انہاں قبراں نی جیڑی صورت حال ہے جی، او آلموسٹ ہی ٹھیک ہے۔ ظاہر ہے قبراں نی دیکھ بھال کرنے رہو ہے، او اسے ویلے ٹھیک رہنی ہے۔ اگر نہ کرسو تاں انہاں نی حالت جیڑی ہونی نا جی، او خراب ہوئی جانی ہے۔ انہاں قبراں نال ہی ادا اپر وی قبراں ہیاں، اتھا ترے سو چار قبراں ہیاں، تے اے وی فل ٹھیک ہے۔ اور انہاں پر جیڑا کم ہویا ہونا جی، او ٹائل نا ہویا ہو۔ انہاں قبراں سوں نکلی تے اگر ساں اگے جاؤ ہے، اتھا وی چار دیواری بنتی ہے۔ اس نے نالوں روڈ وی جانی ہے نیچے ڈیم نی طرف، جدھر گراں ہونا سی ہے۔ تے اتھا جیڑی قبراں نی حالت ہے نا، او درمیانی ہے، ففٹی ففٹی ہے۔ کچھ قبراں ڈیمیج ہیں تے کچھ نی حالت ٹھیک ہے۔ اے فرمان علی ہے، 1964 چ وفات ہوئی ہے۔ او غلام دین ہے۔ تے باقی ساں چیک کرو اس حاطے وچ۔ قبراں جیڑیاں سن نا، او تقریباً 15 سو 20 سن۔ اساں دعا کرنے اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے اور روز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ اس دربار سوں تساں مغرب والی سائیڈ اچھو تاں تساں کی اتھا ایک ہور دربار نظر اچھنی ہے جی۔ اس پر رنگ روغن ہی ہویا، رنگ روغن جیڑا ہویا نا جی، او نواں نواں ہویا۔ تے نال ہی اساں چیک کرو ہے جی قبرستان، تے قبرستان نی جیڑی صورت حال ہے نا، او وی ٹھیک ٹھاک ہے۔ مین کہ منگلا ڈیم نا پانی لینے سوں بعد انہاں کی رنگ کیتا گیا، تیار کیتا گیا۔ اتھا تاں اساں کی صرف قبراں نے نشانات ہی ملنے پے، انہاں نے اپر کوئی پڑی نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ مین کہ اے قبراں تیار جیڑیاں کیتیاں گیاں نا، او بعد ہی کیتیاں گیاں۔ باقی منگلا ڈیم نا پانی بالکل انہاں نے کول کال لگا ہوا، اور تقریباً 3 سو 4 فٹ پانی اپر چڑھیا، تاں اے دربار اور اے قبرستان پانیاں نے اندر ہوسن۔ اور اے قبرستان جیڑا ہے جی، او کافی بڑا ہے۔ تے ادھر اساں کی کچھ قبراں نظر اچھنی آئیاں۔ تے اتھا قبراں جیڑی صورت حال ہے نا، او کافی بہتر ہے۔ باقی دربار نے اندر جلاں تے اس طرح اساں دروازہ کھولاں اور چیک کراں کہ اے دربار کس نی ہے۔ لکھا ہوا جی، جناب حضرت پیر دستگیر سید جمال شاہ، عمر ہے جی 60 سال۔ اے انہاں نی اتھا دربار ہے۔ تے دربار اساں کی پتہ چلنا کہ سالوں سال تیار کیتی جانی ہے، اس نی دیکھ بھال کیتی جانی ہے، تائیں اس نی صورت حال جیڑی ہے جی، او ٹھیک ہے۔ تے باقی ادا نال اس نے قبرستان، اساں دعا کرنے اس قبرستان جتنے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے، انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے، اور روز قیامت حضور صلی اللہ نی شفاعت نصیب فرمائے۔ اس دربار سوں نکلی تے اساں اپنی سائیڈ آئے ہاں شمال نی طرف۔ تے اتھا اساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت مسجد اساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے مسجد بھی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے، سالوں سال منگلا ڈیم نے پانیاں نے اندر اچھنی ہے۔ تے تساں چیک کرو جی، اتھا آلیاں نے گھر جیڑے منگلا ڈیم سوں متاثر ہوئے، انہاں نی حالت تساں چیک کرو ہے۔ انہاں نی تے اتھا حالت رہی کونی ہے، بہت ہی خوبصورت گھر سی ہے۔ اس نے تساں کی برانڈے نظر آئی رہے ہوسن، کمرے دو نظر آئی رہے ہوسن۔ پلر انہاں پٹنے کی کوشش کیتی ہے، پلر پٹن کونی ہوئے، کیونکہ انہاں نی مضبوطی اتنی سی ہے، پٹن کتھوں ہونا۔ باقی اے واش روم اساں چیک کرو جی، اس نے واش روم تے او تک سی ہے پار باتھ ٹب۔ ٹپ وی اتھا رہی گیا۔ اسی بندہ صاف کرے، اس نے اندر پانی بہ تے اجا وی نہائی سکنا ہے۔ بالکل صحیح سلامت ہے۔ اے کہ تھوڑا بھجیا آ، جیڑے اس نے اپر کنکریٹ ٹہنی رہی، اٹاں ٹہنیاں رہیاں، اس نی وجہ سے۔ تو باقی ٹپ پورا نا پورا ٹھیک ہے، جس نہانا آ، او آئی جاؤ۔ پانی اپنا کنی تے اچھے، اتھا پانی لوڑسو تے منگلا ڈیم اساں کی پانی ملسی ہے، دوسرا نہیں ملن گیا۔ باقی اساں چیک کرو جی، منگلا ڈیم وچ کھنجوراں نا بوٹا، تے کھنجوراں نے بوٹے نال وی کھنجوراں لگیاں وا۔ ایک او بوٹا ہے، ایک اے پار ہے، بڑے سوہنے سوہنے اتھا بوٹے لگے ہوئے سن۔ او وی منگلا ڈیم نے پانیاں نی نذر ہوئی گئے۔ کھجوراں نا بوٹا تساں پتہ ہی ہے، بڑا اوکھا تیار ہونا ہے۔ اسی 50 سال، 100 سال لگی جانا، تاں فیر جائی تے اے تیار ہونا ہے۔ اس نی جیہڑی قیمت ہے نا، او کوئی بندہ چکائی نہیں سکنا۔ تاں اس گھر سوں تساں اپر اچھو، تاں تساں کی اتھا اک اور گھر نظر اچھنا ہوسی اے۔ اے گھر منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اس نی حالت جیہڑی ہے، او تاں بہت ہی خراب ہے۔ اے ساں چیک کرو، اس نے صحن چ بوٹا سی اے، او وی اس ویلے لما پیا وا۔ باقی کمرے سن اسی جی چار سو پنج، جنہاں نی حالت بالکل اس ویلے خراب ہے۔ دیواراں کھلتیاں ہوئیاں، چھت انہاں نے اپر پیا وا، پر دروازے اس نے کسے کڈی کھڑے۔ اس نے دروازے وی مالکاں نہ کڈے ہوسن۔ اگر انہاں کڈنے ہونے سن، کھڑکیاں وی کڈن وار، چھت وی کڈن وار، اور اٹاں وی اس نیاں چائی تے کھڑن وار۔ اور اس نے صرف دروازے گئے، اور کوئی چیز نہیں گئی ہے، باقی چیزاں صحیح سلامت ہی ہیں۔ جس نی نظر اے سی نا، او صرف دروازیاں پر سی اے، تو دروازے اس کڈی کھڑے، اپنا اس ڈنگ ٹپائی کندا ہوسی اے۔ تے باقی اس نے صحن چ ادا ساں کی نظر اچھنی ٹینکی، اے ٹینکی چھت آلی ٹینکی سی اے، ظاہر ہے کنکریٹ نی بنتی ہونی ہے، اسی اگر بندہ پٹا وی تاں اے پٹن نہیں ہونی ہے۔ اس نے اندروں نہ اٹاں نکلیاں تاں نہ ہی اور کوئی چیز نکلنی ہے۔ اگر کوئی کڈسی تاں او چیز بور ہی بنسی اے، ملبہ ہی بنسی اے۔ اسے گھرے نال اے پار ساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد۔ اس گرائیں نی بہت ہی بڑی اور قدیم مسجد ہونی سی اے، جیہڑی منگلا ڈیم سوں متاثر ہے۔ اج تساں اس نی ڈیزائننگ چیک کرو اے۔ ایہہ جئی ڈیزائننگ نی مسجد تساں کی کدرا وی نہیں ملن گی۔ تاں اج وی لوگ اتھا اچھنے اس مسجد وچ نماز پڑھنے واسطے، کیونکہ گرائیں چ اور کوئی مسجد ہے کونی ہے، ایہہ واحد مسجد ہے جتھا لوگ اچھنے نماز پڑھنے واسطے۔ تے جلساں اندروں تساں کی اس نی صورت حال چیک کراساں۔ اے مسجد منگلا ڈیم نے پانیاں نے بالکل لاسٹ پر واقع ہے۔ اس مسجد نے اندر پانی جانا تقریباً 2 سو 3 فٹ۔ سو جسا پانی لینا ہونا تاں عوام اتھا اچھنی ہے نماز پڑھنے واسطے۔ اے باہر نی تساں صورت حال چیک کری کنو، باہروں تھوڑی ڈیمیج ہے، اندر نی اس نی صورت حال ہوسی نا، او بالکل ٹھیک ٹھاک ہوسی اے۔ اے تک تساں اس مسجد نی اندرونی صورت حال چیک کرو اے۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے۔ رنگ روغن سیم ٹو سیم اسے طرح جسے اس نے شروع ہی کیتے گئے سن۔ ڈاٹاں ساں اس نیاں چیک کرو، انہاں نے پر ڈیزائننگ چیک کرو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت نقش و نگار اتھا بنتے سن۔ مسجد نے دروازے وی کھلے وے، اگر کوئی بندہ اندر جانا چاہے او وی جائی سکنا ہے۔ دروازے اس نے پھسنے، اندر اس نے اٹاں انہاں رکھیاں ہوئیاں۔ دروازے کیاں کہ اس نے بند کونی ہونے، تاں کوئی چیز اندر نہ جائے، اس وجہ سے انہاں دروازے اس نے بند کیتے ہوئے۔ اندر ویسے وی اس نے نہیرا ہوسی اے، تو چلو تساں کی باہروں اس نا ویو چیک کرائی اوڑنے آں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے جی۔ اے مسجد جیہڑی اے سی اے، اے موڑا نگیال نی مسجد سی اے۔ تے دکھ سی اے وضو اے واسطے جگہ ہے، اے سٹیپ تساں کی بنتے ہوئے اتھا نظر اچھنے ہوسن۔ اتھا وضو کرنے ہونے سن، اتھی پانی نیچے باڑیاں چلا جانا سی اے۔ تے تساں چیک کرو اے جدید نظام ٹینکی والا۔ ایہہ جا نظام میں کدرا نہیں تکیا، صرف اسے مسجد ہی تکیا۔ تے ایہہ نظام کافی بہتر ہے اور اچھا ہے۔ اس نے اندر پانی پینا جانا تے نیچوں تساں جو استعمال کرنا ہے، او استعمال کری کنو۔ ٹینکی نال ہی ہے۔ تے باقی اے تساں چیک کرو جی مسجد نا اندرونی ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیاری مسجد ہے۔ مسجد نے اوپر شیشے نا کم ہویا، اور شیشے نا کم صحیح سلامت ہے، کوئی اس نا شیشہ ٹھٹھا نہیں ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری اور خوبصورت مسجد ہے جی۔ چھت اس نے تھوڑے ڈیمیج ہے، باقی دیواراں اس نے جیہڑیاں ہیں جی، او آلموسٹ ہی ٹھیک ہی ہیں۔ اور اس نے پر جو شیشے نا کم ہویا، او ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہویا۔ اج کل ایہہ جا شیشے نا کم کدرا وی نہیں کیتا جانا، آلموسٹ ہی شیشے نا کم ختم ہوئی گیا جیہڑے لوگ کرنے سن۔ جی ماڑے دوستو، اج ساں ویڈیو تکی اے، یقیناً ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اے جیہڑی ویڈیو اے سی نا جی، اے سی اے منگلا ڈیم نی۔ منگلا ڈیم تے گھٹ ہی چیک کرایا، منٹ یا دو چیک کرایا ہوسن۔ باقی منگلا ڈیم سوں جیہڑیاں چیزاں متاثر سن، او ساں کی چیک کرائیاں موڑا نگیال نیاں۔ اگے تے اس طرح ہی اساں صورت حال ساں کی چیک کونی کرائی اے، اساں اپر ہی چیک کرانے رہے آں۔ اج اساں پہلی واری بن نیچے آئے آں، ساں کی صورت حال اتھاں نی چیک کرائی رہے آں۔ باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی گیا تاں معاف کریا، کیاں کہ اج نی جیہڑی ویڈیو اے سی نا جی او سی اے نہیرے آلی، کیاں کہ سورج آلموسٹ ہی لینا پیا سی تے میں ویڈیو نا سٹارٹ کندا، اتھاں میں آیا ساں۔ میں چلو تھوڑی منگلا ڈیم نی صورت حال چیک کرائی اوڑاں، کیاں کہ ویڈیو اگلی لمبی ہونی پئی سی، تاں میں چلو دو حصے اس نے بنائی اوڑنے آں۔ تاں منگلا ڈیم اج کافی دور ہے، آبادی تک تاں نہیں پہنچیا، پر اس نے ارد گرد جیہڑے قبرستان سن، کھوہ سن، قبراں سن، انہاں کول آلموسٹ ہی پانی پہنچی چکیا۔ تاں باقی دیسو اجازت، نہیرا پینا پیا تے گھر وی پہنچنا، تے فیر ویڈیو جائی تے وی لانی ہے۔ تاں دعائیں چ یاد رکھیا، تے بہت جلد ساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔